Yï ba madh ya. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë. Wu bënn wu ba madh ya, wu ji møg nud kì lany keny keny ni, kì bøl keny. Ya köbbi kinni wø yi cyäng jwøk. Yø ki nywäg ki wun kì wär. De mø yïd møg-a köbbi yan ge dhöli path. De anan, yïd yöö mø path ken. Ya döggi pwøj jwøk ki bër wun. Wu thyew wu ba pwøjø ya ki bër, kenyi nïngø yï wun ki yöö me lïngø wun ki wödø men nyi nywag ya ki kenyi ni. Keløg wöd men-a nywag yan kì yöm, Jim nuddi lïngi yïn. Ya dwaddi dø lïngi wöd menani. Ka yï kwäjji thyew ki bër ji møg-a kømmi yan kì kenyi ni. Da ji me nud me yï kede nying, o jammì gø yïdhi nying gen. Ba jammì møgani gen a be ge kwäjji wa kì cyäng møg-a pödh. Dicyängtïn ya dwaddi kwøb kì kwøb møg-a kwøb Yëso. Ki yöö men orømmi ji kinni ba en a gø gwøg, en a køm kwøb møgani. Da ji møg men nuti ka lun anan me nyi köbbi kinni men-a ngada wïye jwøk. Cyäng mëgg, yï nyi köbbi kinni gï-a wïye jwøk. Gïï piny me ba mi kì cyäng mëggø, nyi wïyi yïn, ka yï köbbi kinni a wïye jwøk. De kenyi köbbø yïn kinøw kinni a wïye jwøk. Yï nyi köbbi nøw e yï ngäny wøw kinni jwøk menani ókedh be kääl gïï wäg. Walà nyi wïyi jwøk kì dï ka köbbi kinøw. Keløg wu köbbi ki dhanhø, ka nenø yïn kinni bong gïj me áwïl en kì yij kwøbb-a ki mugøn. Ka dhanhø menani ka yij köbbi yïn kinni men-a ngada wïye jwøk. Ka yï köbbi kinni gï-a wïye jwøk. Kenyi kwøb kwøb møgani yïn, ge nyi kwøb yïn, a yï ngäny wøw kinni jwøk men-a kømmø yïn kinni gï wïyi en. Ókedh be kääl gïï meni wäg. Gïjø men-a ba gïï men-a kømmø yïn kinni wïyi jwøk en. Nyi bëëde yï da yïëy kì men-a yï da jwøk men-a ke be kääl gïj meni wäg kì yï nganani. Walà yï nyi kømmi ngø ka köbbi kinni gï wïyi jwøk, walà ngat-a wïyi jwøk. Ka köbbi kinni dhanhø meni wïyi jwøk. A wïyi jwøk e ba kinni yï da yïëy kinni jwøk ke be wili. Walà jwøk ke be tyeny bëti gøn. Jwøk ke be kwøb kì pyëw gøn. Jwøk ógøøg, Jwøk nyi kømmø yïn kinni gï wïyi Jwøk. Ngat-a wïyi Jwøk. Gïj meni dwaddi be ngänyi yïn kì døøj. Kipe kinni, da ji me gïr kì kuj wøw. Jammì gen an, jammì ge kab. Jammì gen ádwøj. Jammì gen áwäny. O näg pyëw gø medø ki gwøg menani. De keløg yïn, keny-a köbbi kinøw, yïn köbbi yïëy. O yïn ja kwäj ceth, yïn ja pwödh be kwäj, be nyi wïj ka kwøb yøw. De yïn ja pwödh be kwäj, ki ber møgani kinni wiy dyër mi kääl wäg Jwøk. E yïn ja yïëy kinni gïn-a dhälø ki yielø yï óyiel-a Jwøk. Kedh ka yïn nyi kwäj ceth. Kwäj ki ber gïnani. Wur menani men-a nywag yi en kì keny-a dicyäng. Wur menani ya yij wäny, keløg yï da wäny Bible kì yï, ya yij wäny mi Jøn. Wur menani ánywag yan ba cwag kì cyäng møg-a pödh. De dwaddi alunyi nywagø ki yïn kì lany kì kenyani. Kipe kinni wur menani ówiye yïn. O yï bëëdi ngäny wø ki ber Jwøk yi mød. Kipe köbbi dyër. Wa yïëy kinni Yëso ba yöö, o ba dyër, o ba nen. De dyër mi gøn, en dyër mi gøn, adi en ki wiy, cyäng ákyel. Yï dhanhø men-a nyi wiy dyër mi Jwøgi, kì yij wäny mi Jøn. Kwan møg-a nyinge dadar, 19. Kwan møg-a nyinge thønh, 19. Gïti 22. 19, kwan møg-a nyinge dadar. Kwan møg-a nyinge thønh, 19 thyew, gïti 22. Kwøbb-a ágwedø kì kenyani, ba gïjø men-a ácwöb cyäng-a águr Yëso wäthi na rïw. E Yëso ómø gur wäthi na rïw. Jal-a cwøll-a rädh Balatus Albonti. Jalani ákänni ki gïjø me ree di gwed. Ka gwedø møgani, ka gïjø menani gur. Jalni ákän ki gï piny ma yï gø ógwëd ki gwëd. O gwëd møgani kööbø kinni Yëso jal Nasari, ba rädh Jews. I kwøb møgani gø ógwëdø en ka dhøg adäg. Ayøl dhøg tyëng Jews, ayøl lugha Ibria, ki lugha Latinia, ki dhøg Latin, ki dhøg Yunan. Ki dhøg Yunan, dhøg adäg. I gwed møgani ge rangø ji me gïri, ama keny-a águr Yëso wäthi na rïw cäg ki ji. I da ji ma bäny møgani. Da ji ma bäny møgani ka yï rädh. Ka rädh gø köbbi gen kinni yïn a yøl rädh, yïn a yøl Balatus Albonti. Kinni gwëdø møg-a gwëdø yïn en, ko gwëdø yïn kinøw. De gwëdø kinni nyelani, en a kööbø kinni en ba rädh Jews. O ji møg-a ákwøb kwøb møgani, gen ge ba jang kwër. Ákwøb kwøb møgani. I ka mø gen løøgø yi rädh menani. Ka mø gen løøgø yi jalani, kinni gïn-a ágwed yi yan, gïn-a ágwed yi yan. Árum yïa ki gwed. Ma katabtuhu qad katabtu. Ba wil yan. Gïjø men-a dwaddi ákyër ø kì bøl kenyani, ba dyër mi Yëso. Gïjø men dwa bujø piny kì kenyani, ba dyër mi Yëso Krïstø wë. Ji møgani, ji møg-a kööb kinni gwed, kinni i nyelani en a kööb kinni en a ba rädh. Kipe kinni ge ngäny wøw kinni men a rädh, kì yï gen, ba gen a nyøng a nyädh. Oru møgani, keløg møgani ki yïëy jalni, gedi ca lunyi kwøb kinni nyelni ka köbbe nø kö wïj gø pödh. Kì kenyani, kwøb-a kyër-a ji møgani kinni Yëso, nuti kyër gen kinni ba jal Nasari. Jal møgani, møg kinni ba wä Nasari, ba jal Nasari. Nuti kyër yagani. De kwøb kinni ba rädh mi gen, bene gïj meni a gø bäny gen. Kwøb kinni Yëso ba rädh. Kwøb kinni Yëso en a ba rädh mi gen, bene kwøb ni gø bäny gen. Ge kyëd, kinni Yëso path rädh mi gen. A rädh di ngø águr wäthi na rïw? Tyëng män, a dhi dïn en nyøødh. Yëso ákyër gen kì path rädh mi gen. En a ákwøb-a Jøn kinni ábïë yï ji gøn, ka bäny ji gøn. Ay, ábïë kundi ji mø gøn, ka bäny ji gøn. Cyäng-a øri piny. Da jøg wädhi ge pel møg-a bï, keny-a wänge Jerusalem. Jal-a Yude ba rädh thyew kì Jerusalem kì wangani, cyäng-a øri Yëso piny. Jalni pyëjø ji møgani keny-a bëën gen kinni, rädh Jews a øri piny keny ngø, kipe kinni kyel gøn álidh wøn. De wø bï be bødh riw piny kì bøl gøn. Kwøb kyel, keny-a bëën jalni, keny-a lïnggø møgani, i ka e bwøg, kì bwøg me teg car. Ka tyëng kwøb Jwøk bëën gø cøng en. Ka jøg nyi gwëëd thyew ka gø cøng en. Ka bëën gen ka jøgni gø pyëj en kinni Messiah o øri piny keny ngø, o nywøl keny ngø. Kì kenyani, kwøb-a kwøb-a ji møgani kinni Messiah en a ba rädh. Kwøb møgani gø kääl wäg kì kwøb gøn. E ba ngïji kinni Yëso ábänyi en kì path rädh mee. Lidh. Wë Jews men-a bëëd e jyäg. Kì cyäng-a øri Yëso piny, Yëso ábänyi en. Kinni path rädh mee, path rädh mee. O cyäng-a gur Yëso wädhi en a riw. Álunyi kyër thyew kì e tyëng-a ba pëj mø bur Jwøk kinni en path rädh mi gen. Kì kenyani, a kyër ji møg-a ba siyasiyin, o kyër ji møg-a ba bøn. Kinni path rädh mi gen. Menani ba jam. Kwøb møgani ba kwøb møg-a nyudhi kinni Yëso ákyër yi ji. Gïjø men ca nyudhi kinni Yëso ákyër kinni en path rädh. Keløg kyëd men. Kääl in yij bëëd mi. Yëso en a ba rädh yï ki dyër. En a ba rädh mi. Yëso ki dyër ba rädh mi. Yï yïëy ki dyër kinni Yëso ba rädh mi. Kipe kinni wäny men-a ying yï. Kwøb-a ba gwed kì yij gøn. I Yëso ba rädh ror. Ror bënn. Møg-a nud kì kömi piny. I Yëso en a ba rädh mi ror møgani. Menani ca kwøb kinni ror bënn. Yïge da rädh. Me nying gø cwøl-a Yëso Krïstø wë. Rädhi. En a ba rädh ror. Gïjø menani ba yïëy yï. Wal path-a yïëy yï. Kwøbbi dyër. Dyër mi gø men dwa buj piny. Dyër mi gø men-a dwaddi buj piny, men-a dwaddi kaanø. Á ngø ágwøg gen? Yëso menani, men-a dyër mi gø dwaddi kaanø. Á ngø ágwøg gen? Jal a ba jagø kì wangani, ákedh be gwøg kì yi jalni. Ka jalni yïëy en, jalni áyïëy kinni Yëso en a ba rädh mi wun. Yëso en a ba rädh. Kì kenyani, ca yod yïn kinni Yëso kipe dyër mi gøn, dyër mi gø kääl en mal. Ámenani ba ngïjji kinni yï dwaddi dït ki nyag liny dyëri. Men ba Yëso Krïstø wë, dyër mi gøn ádwaddi buj piny. Dyër mi gøn ádwaddi läny. De en nuti yïëy kinni o dyër mi gøn läny. Cyäng me gïr, da dyër mi ji me nyi läny wa. Cyäng me gïr, da dyër møge me nyi läny wa ji. Ka kì yij kuj wø mi ya. Ka cing nyi jwøng wa yie. Ka lebe, ka dhøggi nyi me jwa. De jwøgi yi keny jwøng-a yïëy yïn a cwøl Yëso Krïstø wë. Kipe köbbi dyër mi gøn. Ka ngø be yan köbbi dyër mi. De dyër men-a ba dyër mi gøn. Nuti yïëy kinni o dyër mi gø menani läny. Nuti yïëy kinni o dyër mi gø buj piny. Nuti yïëy. Cyäng ákyel, cyäng-a magi, keny-a áwädh en bøli ji møgani. Áwädh en bøli ókwër. Jang ókwër, o jang ókwër álög kinni, ápëj kinni jøg bangí ba møg ngø. Köbbi ya jøg bangí. Köbbi ya pwöny men-a pwönyi yïn. Ka Yëso ólög kinni, yan opwönya gøt. Ya pwönya i dicäng. O ji ngäny wøw. Jamm-a pwönya gen. De yïn, pyëj ji møgani, yï óköbbi gen kì gïn-a pwönyi gen. I keny-a lög Yëso yi nøw. Nyel a ba bäng. A ba kuri. Men-a kur jang ókwër kì wangani. I ka ca dhwödh ka Yëso gøj en ka tey kì thäng gøn. Yëso ni ókut. Nyel ni gø pyëj en. Kinni yïd a gøj yan. Yad a gøja yïn. Álög en kinni men-a jang ókwër. A kømmi ni. A köbbi ni. Kì kenyani, nuti yïëy kinni o gøj. Nuti yïëy kinni o gøj. Ngan-a gøj ápyëj en. Kinni pe ngø gøj en. Menani ba dyër mi gøn. Ama en dwaddi cay kì kwøbb-a kømmi men. O dhanhø men-a gøj en. Gøj ka nying cyäm. Ya ca yï köbbi da jammì mø men kì dël wun anan. Da kedi kì dël wun. O kedi møgani. Ba kedi ma ciw ki yïëy. Wun wu nyäg ki liny gen. Gïjø men-a räm a dëli en. Dyër mi ba kinni o be bong gïn me räm a dëli. Menin ba dyër mi. Dyër mi kì yï jwøk ba kinni o dëli be yöt. Dyër mi kì yï jwøk o yï bëëd yïngi med pyëw. Dyër mi kì yï jwøk obëëd ka møng mer, bong wër ki ji møg-a kyel. Dyër mi kì yï jwøk, o yï cedh wïj tïngi mal. Yïn yï da dyër kì yï jwøk. Yï da dyër me ba mi kì yï jwøk. Keløg-a kinni o yïn en wø yi yum yïn. Ba mi. De gïjø men-a dwaddi männi nino yi wär anan. Gïjø menani dwaddi buj dyër mi piny. Dwaddi kwøl nini. Gïjø men-a männi nenni. Kipe kinni wär ámuujø jwøk. O yi yum yïn kì yij gøn. O anan wär menani da gïj me göög kì dëli, me männi yum ri. Wär ámëggi yij jwøk. De yï ba løg yi pyën. O yï nyi løg yi tung, yï nyi løg yi tung, yï dhäl nen kì yï ni na dhäl. Bï ba nyag dyër menani. Bï ba nyag kiber dyër menani. Rum cungi piny bøl jwøk. Köbbi ki gøn. Keløg-a wëy. Keløg-a rum. Keløg-a gïn-a räm. Ka bëëni bøl jwøk yï ngäny wøw. Kinni yï bï kiber dyër mi. Gïj men-a nu nyig. Yï yïti ki ywöm. De cyäng møg wäthi nyi ca wïl ki dyër møge. Men ba Yëso Krïstö wë. Ákedh pyëw jalni, jal-a cwøl-a Bølathøs. Ka jalni ka göög pyëw jalni. Ka jalni gwøg en ba dhanhø men-a gøn göög en kiber dyër mi gøn. Da ji me cuggi yïn ki køny kipe kinni dyër mi kääli wäg. Da ji me cuggi køny kipe nyingi dyër mi. Kinni dyër mi kääli wäg. Da ji me cuggi gwøg kipe dyër mi. O ke kenyi ni. Yëso Krïstö wë ca wa ki nyudh kinni dhanhø men-a nyi göög kiber dyër mi ji møg-a kyel, dhanhø menani pyëw gøn, pyëw dhanhø menani na pyëw gøn. Kipe kinni jal-a cwøl-a Bølathøs a bunthi kenyani, en a göög kiber dyër mi Yëso. Dyër mi Yëso men-a dwaddi kyerø kinni Yëso bødh-a ädh. En a köög kinni Yëso ba ädh. E köbbi men ngø? E köbbi ji møg-a ba ókwër kì wangani. Møg-a dwa kyerø dyër menani. Ji ni gø óköbbi en kinni nyel kømmi wun kì path-a ädh en. Nyel ni ba ädh mi wun. O kwøbni ki ba dyër. Kwøbni ki ba dyër. Menani ba nyudhi kinni keløg yï ógöögø kiber dyër mi ji møg-a kyel. Keløg yï ógöögø kiber dyër mi ji møg-a kyel. Menani ca nyudhi kì men-a bene pyëw jwøk yi yïn. Keløg yï dwa kääl dyër mi ji wäg, yï dwa di cung kiber dyër mi ji, menani ca nyudhi kinni bene pyëw jwøk en. Cyäng me gïr, wun a mëgg ki wëg. Wu nyi cwäg ya näg. Ka yïn a wïy. Ka cingi dul yïn. Kipe kinni ama nganani ka mud a wër ki gøn. Ka gïjø men nyi muuj ka gïn a cungi yïn. Ka yïn a yal mey kì bøl keny ni thyew ka yï ca jyëdh kinni gï me dwaddi yï, gï bï me dwaddi yï bøgøn. Yï lunyi jyëdh mi thyew. Wu bënn jal-a köög kinni bong gï me muuj en. Ama ka mu bënn wër. O yïn thyew, yï lunyi cyëg kinni yan bong gï me dwaddi yï thyew. Kì kenyani kì wër menani. Da dyër mi ji ma la nyuu kenyani. Ayøl dyër mi nywøl. Nywøl møgani dwaddi rug. Nywøl møgani dwaddi cam. Nywøl møgani dwaddi gwed. Nywøl møgani ni dwaddi kur yi mey ki wïy. Kì kenyani, dyër mi gen ábuj wu piny. Ki ngø? Ki nying wër men-a kääl ka mun. Yïn a mey. Á jamm-a dï a kunø yïn. Kì jalni, ki gøj wër mi wun. O nywøl yïn a nud, ge nud. O yï óköög kì yï ba dhanhø ma áyïëy Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë, jal-a cwøl á bøli áthäthal bönthi. Áwïy en, ogöög ki ber dyër mi køn. Bøli áthäthal bönthi, ágöög kipe kinni dyër mi Yëso ko kääl wäg. E men-a ni ba ngïjji. Kinni dhanhø men-a nyi göög ki ber dyër mi ji møg-a kyel. Dhanhø men-a nyi göög ki ber dyër mi ji møg-a kyel. Dhanhø men-a ni nyi cwagø yi Jwøk. Dhanhø men-a göög ki ber dyër mi ji møg-a kyel, kinni dwaddi kääl dyër mi ji møg-a kyel wäg. Dhanhø men-a ni nyi cwagø yi Jwøk. Kipe kinni jal keny-a ákööbø en, kinni gïn-a ágwed yan árumø ki gwedø yi ya. Bong dhanhø ma lok kì bang oked. Bong dhanhø ma lok kì bang oked. Gï dicäng, abëëd nud kì wänyi en. Kinni jalni ba en ákööb kinni Yëso ba rädh mi Jus. Yëso ba rädh ror. De men-a pëj mø dadar ba kinni. Yïn, dyër mi Jwøki be nyi buji piny sey. Dyër mi Yëso Krïstø wë be nyi buji piny. Ba døøg ngäji, døøg ngäji. Ca yodi kinni, da cyäng me nud, me nyi buj dyër mi gø piny. Cyäng me ni keløg ko yab yïn, ca yod yïn. Ki kom i lab, ki yar kwany pudi ba møgen. Wu wi ya mi na jwa, jwa kum ki kwam manen a ba dø cen. Piny ni cudhi wan be nui ber anø gi dyali mal. Ama wany yi wa døg jan. Wuowi en ajwa, jwa kum di kwam anen a ba døg jan. Piny ni cudhi wan be nui ber anø gi dyali mal. Ama wany yi wa døg jan. Kwïr anan gø pädhi käjji gen. Yïn dï óbëëd ki tyel. Yakoba e kwøbbi dyër. Jwøøgi ba jwøøg dyër. Bïbïana. Da tig, me ba ting tär, me nyi rugø yi ji, yi cøl kì tyel gen, tyel kiec. Yï ngäny wøw kinni ápangø, a nyi wøw tig menani kì tyel kiec. Ápangø. Ba ápangø nyi wu tig menani tyel kiec menani. Ka kööb wøn, kinni yïdha men-a yïëy Yëso Krïstø wë. Bong-a tig men-a dwaddi kì tyeli. Wø kööbø yi dyër. Kipe kinni tig, ting tär, men-a nudd dicyäng, a ba twöjø kì tyel ji me ying yij keng Jwøk. Kinni ba ting nyi kang. Tig men ni tyøn, a ce bëën a di. A bëëd nud kì tyel dicyäng. Wet a bëëd nyi twöjø tyel kiec. Ápangø a bëëd nyi twöjø tyel kiec. A ba twöjø tyel cam thyew. E de ba ying tyel, a bëëd ge ying tyel kiec. Ki pøngø. Tig men a ying tyel wäd Cøl, ki nywøl Cøl, a ying ød Jwøk anan. Tig menani, ba tig mi ngiji. Mi män. Ting tar. Men ying tyel nywøl Cøl ki wäd Cøl mø ying yij keng Jwøk di cyäng. Ka døøg yi ngäj ting ni. Yoo a bëën o tig menani. Ba ngiji. Ba ngiji. Mi män. Wiy møg ni löbe yïn kinni. I cäng ákyel. Kang-a bëën nyi kang nuti bëën. I kun-a bëën en, i ge wërø. Ki omen, a yøl Dimø. Wërø menani, a bëëd ngin gø dwøng, a bëëd jød a Cøl, ki jammì me Cøl. I de cäng ákyel, i da dag wänyi kang. Dag wänyi kang abëëd. E ca rub ki tig. Møg dhwøng me. Yï o nyi Dimø. Abï. Ka tig mwønyen. Da keny-a pëjji en, kinni tig-a ya keny, kinni tig-a amwønyi nyan thïn. I da gïn-a kwøbbi en, kinni ya dwa tig-a, tig-a oddi anan. I ka Dimø köög kinni de, e tig menani, a ba wiy wa, wiy nyan thïn menani, okay, wiy gø, okay, päl. O tig men gø yäg en. E nyelani, a kyëd. A yøl da kì bøl kenyani. Kì kyëd mi gø menani. Abï kì nangø gugwanan. E gïn-a kwøbbi en ba kinni kaag yij nya gïnani. O tig kääl wäg. O thïn kì bøl kenyani, yij gø kak. Tig-a kääl wäg kì yij gøn. Tig-a wëg dag. Köbbi Cøl. A wëggi. Thïn-a thøw. Gïjø menani a kän ki män. Män menani a nywøl a kwøbbi dhwödh. Kinni nyi kang ge dhwödh, a dhwödh ki wäd gø menani kì paanani. Ma wäd gø thyew. Kì bang gïn-a gwøg en, a dwaddi näg. Tig ni. Tig-a twöjø tyel kiec. Ama ka dhwödhi mal, a yï dwa ceg-a kedh, ba tyel kiec a nyi kwöng kedh. A nyi kwöng dhwödhø yï. Ku ja kì tyel be a dïngø. Keløg yï dwa dhwödhø keny-a dïn anan, Bibiana. Keløg yï ceg-a dhwödhø wiy pyën men-a bëëdin, a tyel ngø a nyi kwöng kedhu? Ba tyel kiec wøl tyel cam. Tig-a menani a twöjø tyel, e ba ngïji. Kinni men-a en, tyel gø menani ba ywönyø kuni ked. A dhwödh. Tyel gø menani ba ywönyø kuni ni ked. Ba døøg ngäjji gøn. Ki nying, kinni ma kenyani da raj ma cwöb. Tig menani kì tyel kì wangani, keny-a a cïb tig menani tyel kiec, e ba ngïji kinni ba tyel gø kedi ba ywönye. Paana dhwödh en. Tyel gø kedi ba ywönye kunani. Tig menani ba ngiji. Me par ge cyängani. Me pede ki mänø menani. Bene a bëëd nudo ki kenge Jwøk. Kene tig menani ba ngiji mi mänø. Ba tig mi rem. Ba tig mi thøø. Ma ji cwöb. Oløg olidh yïn, wädi Cøl me gïr, ki nywøl Cøl me gïr, men a tyel ge ti tig anan. Me ngenyø kì kelli gen, yi ge ba cath gen. Óngø tyel ge bënn da tig ni. Ama tig menani ba tig mänø. Megø gøl nged-a kwöngen ba kedhi kunani. Bene a pwönyi ör Jwøk kinni ya, jammì møg-a ba jammì ngïjjø. Møg-a wëy-a løøj. Jammì møgani ge dwaddi kääl wøg. Lidh ji møg-a ba nywøl Cøl wäd Cøl bënn møg-a nuddi ör Jwøk anan. Tyel ge ti tyëg. Yi gø cath gen. Ge rëbø kì ri tig menani. Tig menani twöj ge tyel kiec menani. De yi gø cath gen. Ama kì wangani, wang-a twöj tig menani. Wang-a twöj tig menani. Atwöj e ba ngïji mi mänø. Tig menani ba tig mi rem. Kì wangani, tig menani ka dhwödh gen. En a ba ngïji mi dhwödh. Ka däng gen, en a ba ngïji mi däng. Ba ngïji mi däng. O bene gïn-a nuti cyäng. Keløg yï ba dhanhø me ngeny dyër, yï ba dhanhø me wør dyër, o yïn di ör jwøk, tig menani kääl wøg kì tyeli. Wänyi wu ki ngïj cur. Ayøl yïn a rïw. E ba ngïji mi thøw athøw Yëso. Salib men-a nyuug wa ba ngïji mi cyäng-a, me par cyäng-a thøw Yëso. Tig men-a tyel wäd col en. Ba ngïji mi wër. Ba ngïji mi thøw. Men-a thøw yi othin. A kag yij gøn, a kääl tig wøg kì yij gøn. Ba ngïji mi däng. Tig menani ba ngïji mi däng. Ba ngïji mi däng. Kì bang menani, a yïëng ör Jwøk. O yï köög yï ba dhanhø me yïëy ki Yëso Krïstø wë. O Yëso en a ba ghädh mi. Tig menani cigg-a kääl wøg kì tyeli. Keløg gïj men-a ógwøg yïn. Mänø. Men-a yï ngäj tig menani ca kedh kì bøl kenyani. Menani ba wööd. Kipe kwøb kinni da kuj wøm me nud. Da kuj wøm me jaggi ji. Yëso ábï be yieb nyingi ji. Yëso ábï be yieb nyingi ji. Ogögg-a yï ji. Keløg tyeli da tig, o yïëy ki Yëso, ya ca yï köbbi kì cöd tig men-a wøg ki nying Yëso Krïstø wë. Cöd wøg, keløg ba lwängi cöd wøg. Cwøl buri Jwøk, o tig men-a cöd wøg. Menani, Jwøk yï ba rebbi yïn. Jwøk mi yï ba rebbi yïn kì jammì me gïj men-a wøng gen ba gïj mänø. Kì yij wäny, jamm-a nenni Jøn. Jamm-a nenni Jøn. Kwan mø nyø dadar 3. Kwan mø nyø thøn 7 gïd 8. Omø ni nywage ge ba cwag cöng mø ga pödh. Mwøl mi cyäng Sabbath mi na pödh. Awuö. Wur mene a nywag a kenyini. Yëso kenyini okööb en a ba Jwøk kwër. O en a ba dyër. Okööb ni kenyini. Kinni, i cing gøn en di mupta mi dhø ød. I keløg ore ayëp, keny-a yëp en, bong dhanhø me lwøngi ki cyëg. O keny-a cyëg en, i bong dhanhø me lwøngi ki yëp. Keløg yuu yëp Yëso Krïstø wë, ba dyër kinni yuu yëp en. O yuu men-a yëp en, bong dhanhø me yïddi tegø me cuggi yööni ki cyëg. Gïjø menani, dyër menani dwa bëëdø ngänyø yïn kì bëëdø mi. Kinni dhø ød men-a yëbø Yëso Krïstø wë, bong tegø me nud. Me cuggi dhø ød menani ki cyëg. O dhø ød men-a cyëg en. O kwøb mø köbbi yïn kinni, dhø ød ni me gïr me dwaddi cyëgø kì yïí. Yëso daddi köbbi kinni dhø ød men-a ba yëb en, ba cyëg dhø ød menani. Kipe yøm men-a käl kenyini, yøm ni gø da tør. Yøm ni lëth. Dhøg ød nud kì bëëd mi wun me dwaddi cyëg. Da dhøg ød kì bëëd mi me dwaddi cyëg. Yï dwaddi dïdø kinni, yï da Jwøk ma kööbø kinni, i ka cyëg gøn, ka bëëd en a cyëg gøn. I bong dhanhø me lwøngi kenyini ki yëp, keny-a cyëg en. Keløg dhøg ji ócyëgi Jwøki, bong dhanhø me lwøng dhøg gø ki tug. Keløg Jwøk ócäg ki göggi yïn, bong dhanhø me lwøngi kyëd. Gïjø men-a cäg-a Jwøk ki gwøg-a ki beri. Bong dhanhø me lwøng gïjni ki wïlø. Bong gïj me lwøng gïjni ki gër. Kipe kinni oköög kinni, dhø ød men-a yëb en. Keløg dhø ød mi men-a yëb en ba dhø ød gyëdh. Oløg dhø ød men-a ayëb yi yïn ba kwøbbi dyër. Oløg dhø ød men-a ayïëb yi yïn ba yöö men-a kööbø yïn ki läg. Keløg yöö men-a, dhø ød men-a yïëb en ba yöö men-a pwönyi yïn. Keløg dhø ød men-a ayïëbø yïn ba yöö men-a kwäjji yïn ka ji yiel cingi. Keløg dhø ød men-a ayïëbø yïn ba dhø ød men-a nëngi yïn, wøn men-a muuj yïn. Dhø ød møg-a yïëbø yïn, bong dhanhø me yïddi tegø me cuggi dhø ød møni ki cyëg. Gïjø meni ni dwaddi yïëyø yï mød. O ka kedhø yïn, meni ni bene gïn dwaddi gwøgø yïí. Yëso okööbø kinni, ha ana dha qad ja'altu amamaka baban maftuhan. Dhø ød yïëbø yïn. Dhø ød wïye yïn ba yïëb. O bong dhanhø. Wa la yastati ahad an yughliqahu. Bong dhanhø me lwønge ki cyëg. Dhø ød ba yïëb. Keløg yodø yïn kinni men-a gyëdh møg-a yethi kedhi yïn anan, ba gyëdh ma mëggi jwøk. Gyëdh møgani, bong tegø, me nuddø kì kömi piny kenyni, me cuggi gyëdh møgani ki kääl kì ji. Gïjø meni dwaddi yïëyø kì yïí. Keløg yïëy yïn, kinni, ba en a yïëb yumi, keløg ba yöö mi løg. Keløg ba yöö mi gwøg. Gïn-a ágöggi yï jwøk. Keløg yodø yïn kinni ba jwøk ki dyër en a gwøggi. Men ba cing jwøk. Men ba gwøg jwøk. Men ba jwøk ki ree ágwøg gwøngani. Bong dhanhø, gïn-a kømmi en, kinni bong dhanhø me lwønge dhø ød meni ni ki cyëg. Kipe kinni en a yïëbi. De pëj ba kinni. Jamm-a gøgg-a yïn anan, cädhi yïn anan. Ji møg-a köbbi wen. Jammì bënn møg-a nuti yï en bënn. Ba jwøgi menani en a yeb yuni. Ke ja cädhi en bënn, ki cädh men-a cädhi en bënn gøn. Ba jwøgi menani en a yeb yuni. Yey men-a gwøg enø. Yey men-a gwøg enø. Yey men-a gwøg enø. E yey ni, dhøg ød gøn cyëg-a jwøk kere. Kì bang menani, a bëëd en bong dha ma lwøng kì ød kedi, ama en a cyëg gøn. O keny-a bënn kenni onwø be wäg ki läy kì yëëni wäg. Ba jwøk kere en a bï-a dhøg ød ni ki yieb. Meni nyodhi kinni, dïdø ki köbbi jwøk mi kinni, yieb yöö men, cyëg yöö men. Yieb dhøg ød menani, cyëg dhøg ød men. O menani, bene gïjø men-a nyi wiy yan kinni ya kwäjji jwøk kiberi. Ya kwäjji ya ngäny wøw kinni, yied-a jwøk me yiedi tegø. Me yieb gø yuyi. O me cyëg gø yiedh-a näg. Yied-a yïëy kinøw. Kinni jwøng-a kwäjjan en a yiel Yëso Krïstø wë. O köög kinni en yied-a tegø. Me cyëg gøn yiedh møg-a näg. O yied-a tegø me yieb gø yiedh møg-a ba a cyëg. Ama en a nyi yieb yöö kì keny-a bong yöö. En a Yëso Krïstø wë. Wiy ngädh yïn. Wiy ngädhø yïn a Yëso Krïstø wë. Wiy ngädh yïn a Yëso Krïstø wë. Wiy wa lïngø ki wör. O da ma dwaddi a kääl kenyani, kipe wun møg-a pödh. Da jammì ma oryan, na ba cwag. Yöö kwër. E ba ngïji kì kwäj men-a kwäjji wa kì cyäng-a di ryäg men-a pädhi kömi ji. Keløg wø yïëy. Menani ba wör. De. Wiy wa lïngø ki cwag møgani, ba wör. Mi ba ngïji, kì twön røw men-a twön wa rye kì wun-a pödh. Kany-a di jammì rijø kì gïni, kì piny cøl. Ka wa käbbi cyäng ángwen. Men-a twön wa rye ka wa kwäj. Wiy cwag møg, ge göggi a cøgøl ge lïngin. Yan nyinga cwøl-a Charles Ajiang, kì pac-a Thidhwøy. Ya ba dhanhø ákyel kal mubashirin mø kanisa Mashiegia, kì pac keny-a ni, lakin a cwöb wadha, be wadha wa sab, jiring ji a kömi nam. O bong nying, o dha kiri 5000 lakin wadha yøl jal shirka me kulø ke, o bog lam yowin. Jal shirka. Ya gøjje telefon ka wa köbbi gøn. Kede bang mene o gø tefak ki jø bodat, bong nying me a wegen, lakin ge muj yen kì o bøgø cugg muj ki benzin. O kede bang meni jøngni ge yie thyew. Bøda de ceg yieg. Kede bang meni jemma ki talata yom arba yom ji ca yieg. Kul ji be nge gø mel. Amul na ma wela thyew kathi dwøy. Kul wad ben møg-a bï ki da marakib ki köb kedh gø be yab ji. Ka wel yom ge kän gïni 200. Ka ge dø kän gïni 175, ka ge dø kän kham khamsin. Kere bang mene thyew ji me gïr ge yieg wa lwøng kwan. Ay dhan men-a yod gen abad. Ji a ce both kì bøl pac keny ni ba ji däg. Ma both kere bang ka yieg ji ngeny, gen ne keny a yøl dhen dwøng. Keny jal ma jal dwøng. Keny a nyal ma nyal thin. So ki ker gen a both. So gen a käj, dhen dwøng tyel gø lïng, o ye tyel gø na mag a tut, e ba adhi ying. Bardo gø fakath, ki dhen dwøng adhar, jal dwøng thyew adhar, o a gø fakath thyew. O nyø thin men thin thyew, wi gø kal a la sab, jama cub a nene ki wa ngøn, o rang a pödh nam. E gen a both, e ji møg a be gen ut ki ben, ki yiel e ji, o leet lan waad møg a be gen ut ji kuny, o ba jwøk thyew nywal pëth ji. O kër bang men ni, ay dhan ma wen paj, en u thøø, abath. Ji gø ma welad, ki yieb yi jam cam ngen a yøl byel, a weg ji nyiam byel a keny ni, kër bang men thyew, waad møg a be gen ut men yi da gødh a muj ki gødh, men yi da war a muj ki war. Kër bang men ba køny ji gen kër pø raj møg-a cwöb. De ki ji bënn møg-a ólïng, gwøg men-a ji cwöb, bong dha ma rum ki gwøg e dhanhø, wøl o cwöb dïng wø. De jwøk kër gø yi, cäng gø kïdhen, o ji møg yïr ge yiel, a ji møg-a wänh paj ge both. O waad møg yïr, ge kïdh wøg be yab ki ji. Ge yab ki ji pelen ge yïr ji møg yïr, o telephone an møg on o kööb ki ji møg yïr ata. Da ji ma nyi kööb on ma nyi gø nyi ya ge kujen. Ki wär ge ba miyo, o ke mutalatin. Arba yom ge wädhi thug o kööb gen telephone. Kïdh o kujo lakin, ba tansik mi yab ji gen. Bar dhøg ki waad møg-a yong Juba ki kuny, kuny mø dwøng. Men ye man welo thø ya lam. Ji møg yïr ge kuny, ki tansik, ki pø ji yiel. Møg-a muj ki nying, ki pø ge yïr ge benzin. Ata men ma fadh muluth a muj, ki bal mil jas, ki waad møg yïr ge muj, ki bal wang a gø shakara. De ki piny men-a cwöb, ba pwøj a døg wa jwøk kipe kinni gi ngäng møg-a cwöb. Ba wø kït men-a yieny en kipe kinni o yïddi gïn mø cwöb ki naw. O møg kwøb nyi kwøb jwøk, ge ba dhïdhi dhanhø, ge ba ngwun dhanhø, ge cwög ki bøl ka yen. Kede ba meni, waad bënn, møg-a wänh muluth keny. Ngan gøl ge tøg ólïng. O ngan-a gø fakath ólïng yi ji møg-a kyel thyew. O thøn thyew møg-a wänh me ge tøg gø ólïng ma telephone a nut. De ma gi peth ge piny käj bënn møg-a bän. So gwedh jwøk wi gø päth ge ka yen o gïn ram en. O tye nyin. O men thyew ba or gwedh a kïdhe ji. Yan dwa yod cøl ki ji kïdhe or gwedh jwøk. Tuj ruba, mene a cwöb ka yup, a sen a cwöb ka cøn. E kër ba men ma gø peth piny ka rum ji dwa kyel ka ji dwa tung kyel thyew, kipe kinni jwøk. Da yöö mø dal gø wa pwöny, da gïn mø dal gø nyudh wa. Da gïn mø dwaddi en kipe kinni kömi läb nyudh en, ki cøl ki bere dïng wa. Gudhi re ngäny kömi läb lakin. Menani, ba wi tung ákyel kì cwag møg-a or yan. Kì kenyani, da ji ádäg. Ji møg-a kømmi bënn, ji møg-a kuny, ji møg-a yäb, ji møg-a muj benzin, ji møg-a ke be yab ji wøg. Meni bënn, ba jwøk a göögø kì yij ji møgani. Kipe kwøbbi yiel dhanhø. O kelli ji møg-a thøw, da bäädh a yäng kelli ji, a kømmi nyelli nen, kinni bäädh a yäng. Ba, kì kelli tyëng døng møg-a thøw, møg-a kømmi kinni ge both, ji ádäg. Jal dwøng, ki bäädh a yäng, ki nyi nyal thin ma wïj yøn, a yäng nam. Yurang menani, da ji ma kääl mal jwøk. Ka ji ni gø kuny. Ji nun ma rum ki ber kinni ji køny gen. Jwøk a göögø kì ri gen. Jwøk a göögø kì yij jal cwøl a bala soso thinini. Nyi göög a yij ji. Kipe kwøbbi yiel dhanhø. Kipe kwøbbi dyër mi ji. Kipe kinni ji møg yïge da hak kinni ge nëën gen, ge bëëd ge nëën. Menani, ba wi tung. Men-a nyudhø, kì yij ngø, kì yij kunyø men-a kunyø nyigi jwøk. Men-a gøjø wïnø, ki men-a muj benzin, ki men-a kyeu ji. Jammì ni bënn, ba jwøk a göögø kì ri ji møgani. Da ji ma ci ge ca kwäj. Da ji ma ci gwøg. Kwäjø men-a kwäjø ji. Áwiye ji møgø ge nëngi jwøk ki teg me göög gen kun a göög gen. A kuny gen. Menani ca yï köög kinni, kwäjø mi yiebe yöö, kì keny-a møg yöö. Kwäjø mi yiebe dhø ød møg-a ba cyëg. Kwäjø mi wiye pëëdh møg-a bong kuny, yethi pëëdh møgani, ge ca cöggi kökuny. De wör-a wör wa tïni, wör-a lïng wa tïn. Cägi møgani, wiy cwag møg-a kyel, lunyi wa ki lïng. Døøj føj ba mø jø ka dhwøng ba mi gøn. Nyinga cwøl-a Mali Anthony. Yeb-a nyi wïrek, ko yeb-a mos wëj piny kang, pakwa. O yan ya kala buruj. Taban, mushkila mene kanya cägän na cägä gïn saa 4. Da ngan me ma bi kiri nyamum. Ko ba ko min wa yang akur. Ke ca put ki mo shem mo ben ge pare. Da jan ba jiran mi am colo se wa nyanyang, ya ka bi gon. Ako bi an nya wa nyanyang nya bi ko ba ko min. Ine da no me yang akur ke ca put ki mo shem. So gina ko ben ba kine nwar bung community. O ya kat da jan ba jalo bu am colo WhatsApp. Ako bi an. Ako ga ka dunya akhi mana wuti nya pa ne u ba tim shakil ya akhi. Bezat mana nya pa u men da. Khalas ya kat jama bi dian, ko gat ma gu gwa ya gu da to shu gu to ja ki mulai. Da nyo ting ma bi ma duo wa ki nyol gan. Gu go ma ko bian, gu go ma ka dwa ka ya gu di ko dar jwøk mi o mi Catholic. Taba ni ba ma Catholic to. Gu go ma bu de ka ni ki saa 2. Da nyo no cwøl-a Jim. Atu gen ya jimo, ma bin cha do wa. Ka go piny saa 2, wa cha du la de pa ko. Ko long pa ko po dwa, wa da ka kat la de. Du to gar. Ko long bu du to gar bugin mini mo pïdwa. So ji gok me peme kanyni. Kanya go ji me peme kanyni. Ji gok me peme kanyni. Kanya otieng døg ma dhuk ki yan. Wø kedh. Tara nwa zato pï ke buda yi pwödh ke wøn na yøl pwödh nyin me cwøl a byel. Ke ja pa mwa. Kanya kedh wøn, ge ko ke bere, bere, bere. Yan ya gøm me pe piny abodha ni. Nyele kele koni kine, köb ge dhe cøl. Kine kere lïng thok nware. Khalas, wø gøm wø töng gø. Kanya töng wø gø ruoth keny me ngø ba namani. Wø gøm wø pë piny yi bi keni. Wø ba gini 18 ma. Wø gøm wø pë piny. Pï ji dhøg yi bøn. Ba kinni ji wu lö løg. Pï ji kwe lö ji løg. Yani ba dhana kel te kel ji. Ma kuni wud masafa mi law. Kanya lïdh gen yi wud masafa mi law. Piny gø ki matar. Lep ceng ca bino ki gini saa 6. So, nyi ya pa lwøng ge bi ki ca ring ki dhøg. Nyi ya ni ki ba talata. Ya ring yi ke ko nya nywøl jwøk nya wud ring wun ya ngø raj. Kine nwa ring a bang wøn. Nwa ring a bang wøn. Yan yera jama ma kala ki gø ma wede piny. Tara wun ma za rum siang abang dhøg. Da ji døg ma gø ja bura kayni. Jøg ko cho yo ke ngan dha ja kiel. Ko gø. Late. Mena ba dyër. Aw mi kwøb. O dyër abany. Dyër jwøk nyi tïngø mal ki ji, mey gø gøg gen, mey gø köb gen, kipe ken dyër gø kwøb, dyër gø kwøb, dyër kwøb, ni mi keny-a tïngø mal ki jal ka dyër kwøb jalni. De, ama wanya yie ma døgi cen, pëm dwøng. Kì kenyani, ya dwa yï köbbi kinni, wiy møgani ki cyëggi yani. Yïn, jwøng-a áyïëy yïn. Jwøng-a áyïëy yïn. Wiy-a ca møgani ki wang. Jwøng-a áyïëy yïn, ba jwøk me nu yïëy kinni dyër mi gø buj piny. Nuti yïëy kinni nyingi gø kan. Ama i gwed, gwed ni kinni nyel ni, en a kööb. Nyingi gø ko töng. Nyingi Yëso. Ba kinni nyingi gø ko töng. Nuti yïëy kinni nyingi gøn lääny. Nuti yïëy kinni dyër mi gøn lääny. Yïn, wiy gïjø menani bëëd-a nudø kì bëëdø mi. Kinni dyër mi ko buj piny. Keløg bong gïj me lwøngi ki gwøg kipe nyingi dyër mi menani. Kwaj jwøk o dyër mi menani ka lwøg yi jwøngani. Kipe jwøk mi ba jwøk dyër. Mønyi gø ki ber dyër. Yïëy jwøk me köög kinni en ba dyër. Wen ba jwøk dyër. E Yëso Krïstø wë. Yethi yïëdh møgí, møg-a áyïëb en. Bëëd-a yï da yïëy kinni, jwøng-a ácïï ki yïëy en. O kööbø ni kinni, e yuu-a áyïëb en, dhø ød men-a áyïëb en, bong dhanhø me lwøngi ki cyëg. Wiy bëëd ba gïj me ngänyø yïn kì bëëdø mi, ki ber jwøk menani, kinni bab men-a áyïëb en, dhø ød men-a áyïëb en, bong dhanhø me lwøngi ki cyëg. Wiy bëëd yï da yïëy kinni, bene jwøk yi menani ka bëën yï gøn. Ka bëën yï gøn. Yïëdh møg-a ba cyëg, en nyi yïëb gøn. O yïëdh møg-a ba yïëb, e pädhi yïëdh mø kän ki medi pyëw kì bëëd mi, ba en ocyëg yïëdhani. Dhøg ød bënn møg-a yïëb kì bëëdi, e pädhi dhøg ød mø, pa dhanhø yïëb dhøg ød møgani. En a cyëg dhøg ød møgani. Yï dwa dïdø ki köbbi kinni, yïn a yøl Yëso, dhøg ød menani a yïëb en, ba cyëg dhøg ød nini. Wuö wïya yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø ki ber dhanhø men-a lïng wööd menani kì cyäng men. Dhøg ød møg-a ba yïëb, e pädhi yïn a yïëb dhøg ød møgani, dhøg ød møg-a näg bënn wiy ge cyëg yïn. Ka dhøg ød mø gøn møg-a ba cyëg wiy ge yïëbø yïn. Ka wuö wïy göög e yï gøn, kipe kwøbbi kinni ogöggi ki ber dyër mø ji møg-a kyel. Wuö bëëd ba dhanhø men okäl dyër mi ji møg-a kyel mal. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a jwøng-a nëën, a nëën e pädhi ji møg-a lïng ki wööd men dicängtïn. Wiy yï yod gen, wiy ki rum gen ki ber dyër mi, kinni yï ba jwøk mø göög ki ber dyër. Wiy dyër mi óngijø kì ri gen. Wiy yï óyod kì yï ba jwøk mø cwøl gen. Wiy yï óyod kì dyër men-a nudø kì leb gen. Dyër men-a gøgg gen, jamm-a gøgg gen bënn wuö. Ya kwäjjø thyew ki ber ji møg-a nyi kyër yïn kì bëëd mi gen. Ki yïëdh mø kuj gen kinni yï nyi kyër gen. Wuö wïya, yïëb nying gen kì ri møgani. Kipe kinni ji møgani yï kyër gen. Óngöggi ba ji mø ba pëj mø bürø mi kì wangani, yï kyër gen kì yï pädhi ghädh mø gen, yï pädhi ghädh mi gen. Wuö wïya, dhanhø men-a nyi kyër yïn, ki yïëdh mø nyi kyër gø yïn. Wiy wang gø yïëb yïn, wiy köbbø yïn kinni men-a gïj men. Gïj men en ca nyudh kì yab-a kyër gø yï. Yïëb wang gøn, yïn a jwøng-a nëën. Yëso Krïstø wë. Amen. Døøj, wø cungi kenyani, wø cing yïddi kì cyäng møg-a bøle, gïj men-a kwøb yan ba kinni kì dwëy menani, da jamm. Da taamul men gwøg ya mwøl, min yøm-a cyäng gwøg kyel, gïti cyäng gwøg bïkyel, kì saa 6, kì mwøl. Keløg oneno yïn kinni nyuur yïn, o dyan ki risala, o ka gwøg en, o nyuur ya yïn. Yøm jim, ba cyäng mi twönni røw kì ya, o da gïj men-a ber gø no twönni rya, keløg yï rum kinni yï nywäg ki yan kì twönni røw menani, walà da gïj men-a nø yïn kinni ber gø kwäjji kì cyängani. Gïj menani ceg-a ör yïn, a ba cwag, walà ca gwedi ba gwed, walà yï cu gøj ya ki wïnø. Cyäng gwøg ádäg, a yal ya mar ba, bene cyäng men-a nyi yï dwa thyew kì yï pwöny. Wiy yïn, yï pwöny jwøk, wiy yï tïng mal jwøk, wiy ji møg-a kyel tïng mal jwøk kì ri. Ka wiy gyëdh gøn ónënge kì bëëd mi. Bëëd yï nud ki yan kì lany kenyani, wiy bëëd ba gyëdh ki bëri. Wiy bëëd ba gyëdh ki bëri. Wiy ji møg-a kyel, gø gyëdh jwøk kì ri. Døøj car wu ba pwøj wu bënn, wun a ji mø wë nud ki lany, møg-a nënn ki møg-a ba nënn, ya ja wu köbbi bënn, kinni wu bënn wu ba pwøj, wiy nyingi jwøk ólaj kì bëëd mi wun, ka wiy døj jwøk ónënn kì kömi wun, ka wiy kwäy mi gø ónënn kì ri wun, kì keny ni käjjadi wun, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë.